ते दोस्तो, अज्ज असें मेरे चैनल उप्पर गल्ल करगे ते अस कोशिश करगे कि अस डोगरी स्क्रिप्ट गी सिखचै, जिसी डोगरी अक्खर आखदे न। सब तो पैह्लें दोस्तो, सानूं समझना पौना ऐ कि विश्व च जिन्नी बी भाशां ऐ, ओह् इक स्क्रिप्ट दे जरिए, इक राइटिंग सिस्टम दे जरिए लिखी जंदियां न। ते उंʼदे च गै जेह्ड़ी स्क्रिप्ट ऐ, ओह्दे बारे गल्ल कीती जा ते तकरीबन तकरीबन साढ़े कोल, फॉर एग्जांपल लाओ कि साढ़े कोल साढ़ी भाशा ऐ क, ख, ग, जिसी अस अपनी वर्णमाला आखने, हिंदी वर्णमाला जां देवनागरी, जां फिर साढ़े कोल ए, बी, सी एंड ऑल होंदा, जिसी अल्फाबेट आखने, जां फिर साढ़े कोल अल्फ ते बे जां पे अग्गें जाइयै जेह्ड़ा फिर उर्दू पे जां फारसी जे वो। तकरीबन तकरीबन एह् साढ़ियां मुक्ख जेह्ड़ी भाशां साढ़े इत्थै ऐ, जेह्ड़ी अस जानने। जिंʼदे बारे च सनाया जा ते इʼनेंगी आखेआ गै जंदा ऐ। में जानना कि तुस इत्थै डोगरी सिक्खने आस्तै आए दे ओ जां टाकरी दे बारे च थुहानूं रुचि ऐ, पर तां बी थोह्ड़ा जेहा पता होना चाहिदा जिसलै अस भाशा दे बारे च जानना चाह्न्ने, इक स्क्रिप्ट दे बारे च जानना चाह्न्ने, कि आखरकार जिन्नी बी विश्व च स्क्रिप्ट ऐ ते साढ़ी स्क्रिप्ट ऐ, इंʼदे च केह् रिलेशन ऐ। एह् असेंगी उसलै गै पता लग्गना जिसलै सानूं सारी भाशाएं दे बारे च थोह्ड़ा थोह्ड़ा पता होना चाहिदा ऐ। ते दिक्खो, जेह्ड़ी क, ख, ग ऐ, इसी आखेआ जंदा अबूगीडा स्क्रिप्ट, ठीक ऐ। ते जेह्ड़ी फारसी ऐ, इसी आखेआ जंदा अबजदास। ते जेह्ड़ी ए बी ऐ, तकरीबन तकरीबन इसी लोक सिलेबल आखदे न, ठीक ऐ। हून इन सारें त्रैनें भाशा गी जे बक्खरी बक्खरी इंʼदी क्लासिफिकेशन कीती गेदी ऐ, ते एह्दे पिच्छें कोई कारण होना, डेफिनेटली एह्दे पिच्छें कारण ते है गै ऐ। जिʼयां कि जेह्ड़ी क, ख ऐ, एह्दे च जेह्ड़ा वर्ण होंदा ऐ, जिसलै एह्दे कन्नै सानूं वोवल लाना होंदा ऐ, मतलब कि ऊ, ओ, ई, ऐ, इस तरीके दी असें एह्दे कन्नै स्वर लाना होंदा ऐ, एह्दे कन्नै असें आवाज़ लानी होंदी ऐ, जिʼयां कि ओ, ऐ, ओ, ई, इस तरीके दी। ओह्दे आस्तै अस एह्दे च, जिʼयां एह् साढ़ा मूल शब्द ऐ, ते एह्दे हेठ असें मात्रा लाई ओड़नी, ते बनी गेआ कू, है ना? जां फिर असें एह् क कीता ते एह्दे इत्थै मात्रा लाई ओड़ी ओ दी, ते बनी गेआ को, ठीक ऐ। जां एह्दे कन्नै लाया आ दी मात्रा ते बनी गेआ का, ठीक ऐ। एह्दा मतलब एह् ऐ कि एह्दे च जेह्ड़ा मूल शब्द होंदा ऐ जां फिर जेह्ड़ा पैह्ला जेह्ड़ा वर्ण होंदा ऐ, ओह्दे कन्नै वोवल लग्गने दे बाद बी सानूं वर्ण बक्खरा लभदा ऐ, ते वोवल लग्गे दा सानूं लब्भी जंदा सामनै कि इत्थै ओ लग्गे दा, आ लग्गे दा ते ऊ लग्गे दा ऐ। ते हर इक इस नशान दा, जिʼयां एह्दे डंडा लग्गे दा ऐ, ते एह्दा एह् मतलब ऐ कि एह्दे च आ दी मात्रा ऐ। ओह्दे उत्थै अगर ओह् डंडा लग्गे दा, ते उप्पर जेह्ड़ा ओह् बेल चढ़ी दी, एह्दा मतलब एह् ऐ कि एह् ओ दी मात्रा ऐ, ते इत्थै खʼल्ले बेल चढ़ी दी, एह्दा मतलब ऐ कि ऊ दी मात्रा ऐ। एह्दी बजह कन्नै इसी आखेआ जंदा अबूगीडा। ओह्दे बाद जे गल्ल कीती जा सिलेबल दी, ते एह्दे च कोई मात्रा, वोवल आस्तै कोई मात्रा दा इस्तेमाल नेईं होंदा ऐ, क्योंकि एह्दे च जेह्ड़ा शब्द होंदा ऐ, उʼऐ मात्रा दा कम्म करदा ऐ। जिʼयां कि डब्ल्यू ए एस, इत्थै जेह्ड़ा ए वर्ड ऐ, एह् ऐ इसी आ दी आवाज़ देआ दा, जेह्दे कन्नै वाज़ बना दा ऐ। इत्थै ए गै इसी आ दी आवाज़ देआ दा ऐ। इक मिनट दोस्तो, ठीक ऐ। ते इत्थै आ लाइयै सानूं आ दी आवाज़ आवा दी ऐ। इत्थै जिसलै असें आ लाया, ते इत्थै सानूं वाज़ दी आवाज़ आई, ठीक ऐ। जां इत्थै असें आई ते एफ लिखेआ, ते सानूं इत्थै इफ, ई दी आवाज़ आई। एह्दा मतलब जेह्ड़ा इत्थै सिलेबल होंदा ऐ, जिʼयां एह् ऐ, एह् इसी गै इस्तेमाल करियै तुस आवाज़ लेई सकदे ओ। ओह्दे आस्तै कोई खʼल्ले उप्पर लाने दी जरूरत निं ऐ, तुसें ओह्दे अग्गें गै लाना पौना ऐ। जिʼयां इत्थै डब्ल्यू ए एस लाया ते वाज़ दी आवाज़ कड्ढी असें। पर इद्धर इक होर मसला एह् होंदा ऐ कि इत्थै जेह्ड़ा वावल दी साउंड, जां फिर एह्दे च इʼयां बी दिक्खेआ जा ते जरूरी निं ऐ कि यू कन्नै, जिʼयां कि साढ़े च, जिʼयां एह्दे च यू ऐ, ते पी यू टी लाया ते इत्थै ऊ दी आवाज़ दिंदा ऐ, बी यू टी च लाया ते अ दी आवाज़ दिंदा ऐ, पुट ते इत्थै बट। एह्दा मतलब ऐ कि एह्दे च बी कुछ अपनी कमजोर पेदे ऐ, पर चलो उसी छड्डो, साढ़ा मकसद इत्थै है गै निं ऐ। ओह्दे बाद त्रीया साढ़े कोल तरीका आई गेआ, त्रीया साढ़े कोल जेह्ड़ा फर्क आह्ली भाशा आई गेई, अबजद आई गेई, जेह्दे च साढ़ी एह् उर्दू, फारसी, अरबी भाशा आई गेइयां। दोस्तो, एह्दे च ते वावल इस्तेमाल होंदा गै निं ऐ। जिʼयां कि इंʼदे च, जिʼयां कि अगर ओह् लिखङ, ते तां गै तुस बड़ी बार दिक्खने कि जेह्ड़े पाकिस्तानी होंदे ऐ, जे उंʼदे तुस प्रोनंसिएशन उप्पर जाह्गे, ते बड़ी बार शब्दें गी बक्खरे तरीके कन्नै आखदे, जिʼयां सानूं लगदा कि एक्सेंट कन्नै आखा दे, पर दरअसल मकसद, पर परेशानी होंदा ऐ कि उत्थै एक्चुअली स्कूल च गै ओह् मात्रा कन्नै पढ़ाई करदे ऐ। वावल दी आवाज़ ओह् सिर्फ स्कूल दी पढ़ाई च गै लिखदे ऐ। अगर कदें तुस उर्दू अखबार पढ़दे ओ, तुसेंगी पता होना कि उर्दू भाशा च वावल दा इस्तेमाल ओह् नेईं करदे ऐ। ओह् तुसें अपनी अंडरस्टैंडिंग दे स्हाब कन्नै पढ़ना होंदा ते स्हाब लाना होंदा कि इत्थै ऊ दी मात्रा आनी जां ओ दी मात्रा आनी। ते इसी बजह कन्नै उर्दू च जिʼयां तुस बड़ी बार दिक्खने कि पाकिस्तानी मुंबई गी मुंबे आखदे, मुंबई आखदे, कोई मुंबी आखदे, क्योंकि उंʼदी भाशा वावल इस्तेमाल करदे गै निं, ओ, ई, ऊ दी मात्रा दा इस्तेमाल करदे गै निं। अपार्ट फ्रॉम ऑल दीज दोस्तो, नैक्स्ट चलने अस कि अगर अस गल्ल करचै कि भाशा दे बारे च, ते इंʼदा बी परिवार होंदा, जिʼयां साढ़ा परिवार ऐ कि साढ़े दादा कुʼन हा, साढ़ा परदादा कुʼन हा, साढ़े पिता होर कुʼन हे, अस कुʼन, अग्गें साढ़ा कोई अग्गें अग्गें बच्चा होग ते ओह्दे बारे च इक स्ट्रक्चर बनदा ऐ। इस्सै तरीके कन्नै भाशाएं च बी सानूं इक स्ट्रक्चर दिक्खने गी थ्होंदा ऐ। जिʼयां कि अगर अस गल्ल करचै जेह्ड़ी साढ़ी भाशा ऐ, जेह्ड़ी साढ़ी मात्तर भाशा ऐ, ओह् ऐ डोगरी। ठीक ऐ, ते दोस्तो, जेह्ड़ी डोगरी भाशा ऐ, एह्दी गल्ल कीती जा, ते एह्दी जेह्ड़ी गल्ल कीती जा अगर डोगरी बारे च, ते डोगरी च जेह्ड़ी डोगरी दी माता ऐ, दरअसल दिक्खेआ जा, तुसेंगी पता निं होना, पर साढ़ी जेह्ड़ी माता ऐ, ओह्दा नांऽ ऐ शारदा। ठीक ऐ, ते अगर तुसें पता होना कि जेह्ड़ी शारदा स्क्रिप्ट ऐ, इसी कश्मीरी भाशा लिखने आस्तै इस्तेमाल कीता जंदा ऐ। ठीक ऐ, ते में थोह्ड़ी पुट्ठे हत्थ कन्नै लिखना, तां मेरी हैंड राइटिंग खराब आ दी ऐ, तुस एह्दे कन्नै बेयर करो। शारदा दी गल्ल कीती जा, ते जेह्ड़ी शारदा दी मां ही, ते ओह् निकली दी ऐ दरअसल गुप्ता। जेह्ड़ी शारदा स्क्रिप्ट ऐ, एह् गुप्ता स्क्रिप्ट कोला निकली दी ऐ। ते जेह्ड़ी गुप्ता स्क्रिप्ट ऐ, एह् ब्राह्मी भाशा कन्नै निकली दी ऐ। ठीक ऐ, ते अगर बाई चांस ब्राह्मी दी बी गल्ल कीती जा, ते एह् अरमाइक भाशा कोला निकली दी ऐ। ठीक ऐ, अरमाइक से हुई ब्रह्मी, ब्रह्मी से हुई गुप्ता, गुप्ता से हुई शारदा, शारदा से हुई डोगरी। ठीक ऐ, इंʼदे बिच्च इक होर भाशा आंदी ऐ, लोक आखदे न, ते ओह् आखदे कि टाकरी, पर अस एह् निं मन्नने। साढ़े आस्तै डोगरी अक्खर गै डायरैक्ट शारदा कोला निकली दी, डायरैक्ट, मतलब, कश्मीरी, जेह्दे कश्मीरी लिखी जंदी, ओह्दे चा साढ़ी डोगरी निकली दी ऐ। हून डोगरी दी कोई कज़न सिस्टर्स बी हैन ते कुछ सिस्टर्स बी हैन ते ब्रदर्स बी हैन। जिʼयां डोगरी च साढ़ी जेह्ड़ी सिस्टर लैंग्वेज दा स्क्रिप्ट ऐ, ओह्दे च जिʼयां इक लैओ, इक ते आ गई साढ़ी एह् पंजाबी भाशा आह्ली जेह्ड़ी लिखी जंदी, ओह् ऐ गुरमुखी। ठीक ऐ, इक आई गेई दोस्तो गुरमुखी, ते इक साढ़ी जिʼयां आई गेई लंडा, ठीक ऐ, इक आई गेई लंडा, ते इक आई गेई, फॉर एग्जांपल, लेई लैओ तुस महाजनी। दोस्तो, मेरी हैंड राइटिंग खराब आवा दी ऐ, पुट्ठा लिखना में, महाजनी। ते डोगरी दी सिस्टर ओह् ऐ, मतलब कि भैनां ऐ, मतलब कि, क्योंकि इंʼदी जेह्ड़ी माता ऐ, ओह् सेम ऐ, ओह् ऐ शारदा स्क्रिप्ट, जेह्दे च कश्मीरी लिखेआ जंदा ऐ। ते जेह्ड़ी शारदा ऐ, ओह्दी गल्ल कीती जाए ते एह् गुप्ता स्क्रिप्ट कोला निकली दी ऐ। ते ओह्दी गल्ल कीती जाए ते गुप्ता स्क्रिप्ट ब्राह्मी कोला निकली, ते ब्राह्मी दी गल्ल कीती जाए ते ओह् अरमाइक कोला निकली दी ऐ। जेह्ड़ी अरमाइक भाशा ऐ, तकरीबन विश्व दी मैक्सिमम भाशा अरमाइक कोला निकली दी ऐ। ते इसलेई, पर एह्दे उप्पर क्वेश्चन मार्क अक्सर उठदे रौंह्दे कि अरमाइक नेईं ऐ, ब्राह्मी अपने आप च भाशा ऐ, पर अरमाइक दी गल्ल कीती जंदी ऐ। ते ब्राह्मी कोला होर बी किश भाशा निकली दियां दोस्तो, एह् बी पता होना चाहिदा, जेह्दे च इक आई गेई साढ़ी, इक मिनट, माफ करेओ मिगी, इक आई गेई साढ़ी देवनागरी आई गेई, ठीक ऐ, जेह्दे च हिंदी लिखी जंदी ऐ। ओह्दे बाद एह्दे च सिन्हाला भाशा, जेह्ड़ी श्रीलंका दी भाशा, ओह्दे च लिखी जंदी ऐ। इवन जेह्ड़ी इंडिया दी तमिल भाशा ऐ, ओह् एह्दे च लिखी जंदी ऐ। जेह्ड़ी थाई भाशा ऐ ना दोस्तो, ओह् बी एक्चुअली एह्दे च लिखी जंदी ऐ। ओह् एक्चुअली ओह् बी थाई भाशा बी एह्दे च लिखी जंदी ऐ। इवन जेह्ड़ी मलेशिया दी परानी भाशा ऐ, हून ते ओह् नेईं इस्तेमाल करदे ओह्, पर पैह्लें करदे, ओह् बी एह्दे च लिखी जंदी ऐ। एग्जैम्पल, जां फ्ही जेह्ड़ी बाली दी भाशा ऐ, ओह् बी एह्दे च निकली दी ऐ, ठीक ऐ। मतलब कि दिक्खी सकने तुस, जेह्ड़ी ब्राह्मी भाशा ऐ, ओह् किन्नी दूर तगर गेदी ऐ। Primary the main reason behind it is, अगर आखी कि फिलहाल पिच्छे जेह्ड़ा मेन कॉज ऐ, ओह् एह् ऐ कि बुद्ध धर्म जिसलै बाह्र देशें च गेआ, जिʼयां श्रीलंका च गेआ, जां साढ़े थाईलैंड दे इलाके च गेआ, थाई च गेआ, मलेशिया च गेआ, इस इलाके च गेआ, ओह्दी बजह कन्नै जेह्ड़ी ब्राह्मी स्क्रिप्ट ऐ, जेह्ड़ी अबुगीडा ऐ, मतलब जेह्दे च मात्रा लभदी ऐ, ओह् पूरे तमाम साउथ ईस्ट एशिया च फैली गेई ते पूरे साउथ एशिया च। ते एह् ही डोगरी दे बारे च इक रफ आइडिया, डोगरी दे अग्गें पिच्छे दे बारे च रफ आइडिया। क्योंकि अगर तुस अपना इक इंसान कुतै प्लाट खरीदन बी जंदा ऐ ते अग्गें आंढ गुआंढ दिखदा ऐ किस तरीके सोसाइटी ऐ, ते इʼयै सोसाइटी ऐ डोगरी सोसाइटी, कि एह्दी मम्मी कौन ही, एह्दे पापा कौन हे, एह्दी दादी कौन ही, ठीक ऐ, ते अग्गें पिच्छे दी चाचे, कज़न कुज़न, चाचे ताए दे बच्चे कौन ऐ, ते तुसें आइडिया होई गेआ गुरमुखी, महाजनी, ये वो। ओह्दे बाद सानूं एह् बी पता होना चाहिदा कि क्या डोगरी किन्नी परानी भाशा ऐ, ठीक ऐ दोस्तो। में ओह्दे उप्पर नेईं जागा क्योंकि ओह्दे बारे च तबसरे कन्नै में बक्खरी कोई इक वीडियो बनागा। में इन्ना सनाना चाहगा कि डोगरी जेह्ड़ी भाशा तकरीबन मन्नेआ जंदा ऐ कि 1900 शताब्दी च इसी स्टैंडर्डाइज कीता गेआ, ठीक ऐ। स्टैंडर्डाइज मतलब कि इसी, इत्थुआं थोह्ड़ी गल्ल स्टार्ट होनी ऐ कि इसी महाराजा रणवीर सिंह दे टाइम दे अग्गें पिच्छे इसी देवनागरी, मतलब क, ख, ग, घ, एटसेट्रा जिन्ना बी होंदा अग्गें पिच्छे, एह्दे बेस उप्पर इसी स्टैंडर्डाइज कीता गेआ, ठीक ऐ। एह्दे कोला पैह्लें केह् होंदा हा कि डोगरी ऐ ही, पर एह् मता अगर एह्दा इस्तेमाल खाते लिखने च, बही खाते लिखने च इस्तेमाल कीता जंदा हा। लेकिन महाराजा गुलाब सिंह दे टाइम उप्पर इसी स्टैंडर्डाइज कीता गेआ हिंदी दे बेस उप्पर, जिʼयां क, ख, ग, घ, कि साढ़ी डोगरी भाशा च जेह्ड़ा क दी आवाज़ आस्तै केह्ड़ा शब्द इस्तेमाल होग, ख आस्तै केह्ड़ा शब्द इस्तेमाल होग, ग आस्तै केह्ड़ा शब्द इस्तेमाल होग, घ अग्गें अग्गें चलदा रौह्ग। अस एह्दे बारे च हून तफसील कन्नै पढ़ने आं।